Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu pulang lawan ulun Amang Ubui. Ulun hari ini handak mengisahkan, nah, melanjutakan kisah-kisah ulun nang semalam. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Minggu tadi hujan turun. Nah, berkat doa-doa bubuhan pian. Ih, akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengarkan. Nah, hujan kalo. Nah, alhamdulillah, dalam minggu ini hujan, curah hujan pina banyak turun. Ih, tapi kada tapi turun banar pang. Yang penting ada aja itu, nah, hujan. Nah, alhamdulillah. Tapi amun dipikirakan tuh, mun masa-masanya ini, kemungkinan hujan bisa terancaki turun. Ih, soalnya sudah mulai memasuki musimnya pang sudah nih jadwalnya. Ih, terlambat pada tahun tadi, seharusnya bulan Desember tuh hujannya lebat turun. Ini sampai awal Januari tuh sedikit-sedikit aja. Nah, ini alhamdulillah dalam minggu-minggu ini sudah mulai turun hujannya. Nah, makanya, nah, banihnya, anak banihnya pina tumbuh, mulai subur rendahnya. Ih, nah, telihat pian. Kaya manusia jua. Ih, jar urang tuh, manusia tuh dehidrasi, kekurangan banyu, kaya apa, pina kaya mengaring. Nah, kami semalam bertanam, kaya apa, karing lo tanahnya. Ih, soalnya pahuman kami ini tinggi ininya, daerahnya, jadi inya tuh mau turun ke daerah yang lebih rendah lagi banyunya tuh. Nah, jadi lakas takaringnya mun dapatnya panas matahari. Nah, tapi alhamdulillah nih sudah mulai rata ada hujan. Ih, yang di sebelah itu gin sudah pina tumbuhan jua. Nah, telihat pian, kaya manusia jua, amun apa, anak banih itu, nah, ampun, manusia tuh, amun kada diberi minum, karing lo. Nah, ini teh alhamdulillah, karena ada banyu jua, curah hujan turun, akhirnya tumbuh teh. Nah, pina kaya tumbuh udah. Semalam ditatak kalo pucuknya, nah, mulai tumbuh udah pucuknya. Nah, teh pian, alhamdulillah banar, hijau sudah. Ya teh, berkat doa bubuhan pian tadi. Allah pulang mendengarkan doa-doa bubuhan kami, bubuhan pian. Alhamdulillah, banyunya teh. Nah, ini mun seminggu ini atau 2 bulan, 2 bulanan lah, ya, insya Allah tumbuh banar nih. Ih, mun 2 bulan tuh, nah, kena sadang kami manu pulang, membagi pulang gasan melacak. Nah, teh pian, pucuknya sudah tumbuhan kalo, semalam ulun tataki kalo pucuk-pucuknya. Tumbuh teh. Ya nih, kaytu pang, jar urang tuh, jar, kaya manusia jua. Ih, anak banih ini perlu dirawat. Kaya anak jua tuh, disayangi, dirawati. Akhirnya nya ganal tumbuh. Anggap aja ini anak kita, ya kalo, walaupun kada anak sebujurnya, tapi ini pang kena menghidupi kita. Petani ini gini pang nya, apa, kehidupannya dari hasil bumi ini pang, hasil bertani ini. Jadi harus merawat pang baik-baik, bujur-bujur. Mun kada dirawat ya, banyu banyak, kemungkinan rumput-rumput liar tuh naikan jua nya. Kena gin tuh, rumput-rumput nang anak-anak banih nang kada tahan bisa tumbuhannya di higa-mahiganya tuh. Soalnya mun banyu datang nih, subur nang lain-lain, rumput subur, tanaman-tanaman, rumput tumbuhan inya di pahuman tuh. Teh pian, alhamdulillah banar hujan. Nah, terima kasih banyak lah atas menonton video ulun nih. Jangan kada ingat subscribe-nya. Ini, nah, yang penting tuh pian klik tombol itunya, nah, tombol loncengnya supaya kawa pian nonton-nonton video ulun hanyar. Nah, mun pian katuju, tolong like-nya. Jangan kada ingat komentarnya. Baik kah kada baik, tolong komentarnya. Mun kawa saran wan kritiknya pang. Nah, mun video ulun ini bermanfaat, tolong bagiakan atau shareakan. Nah, sampai di sini gin lah. Terima kasih banyak atas menonton video ulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.